Tua ka sep pen kha ahi a. Ka nuai ah hin mi 30 vel um in ken un. Ka chung ah chun tampi om nalai ua. A leh mi na gen chu, ken leh ka gen ngei chu, a pass hi chu pass hi in IAS mu lou ding ahi ti hi a gen zungzung ua. A leh ka pa nawn a pa, ka thuak ngal khan a pom, a pom lou te na. A ngaihdan a, pate ni mawl ngaihdan. Hi di hen ten. Phone hung la phone. Aman hiti na dong a. A exam chu bang hi. IAS. Pass hi maw, pass lou. Pass hi. Ahihleh a dang bang leng gen gen maw. A exam IAS hi. A pass hi ti ngal a, IAS mu lou di la ti u chu ken ka pom poi. A pass hi a leh chap IAS hi mai. Ti hin a gen a. Khuti tuk a chu pate hi a lam mawl e maw. Mawl ti leng. A mawl leh hi lou na ngaihdan sa. Khuti khan a mi ta wa. A leh zi hi ka va zoi na hi leh. Officer khat, dan khat ei che ua training ei pi ua ti sun kichi to, kichi to in. Ei pil zek, ei thim zek leh hi lou in ti sun. A tawp tiang na pu sui an gen gol khan. A tawp tiang ka va tung a. A tawp tiang ka tun din chu tua a gen gol khan. A kol lou vai lak a kha leh zia in Meitei te dem dem a. Taktak ding tun pha leh chu, a kol te leh Meitei bang tho ua maw. Ei suk boi nguan te nawn. Ka nuai a te kha, a promote a, ahi lou leh bang ti ti ma kha, amah hi a tin la deuh experience a ban deuh ti vel a kha, office note pek ni pek thum vel kha, ministry a kha la kizik in ten. Hi leh leh a chung lam a te khan ka kha pom lou in tin nawn. Hi ka chu amah hi bang hiam record siatna nei hiam ti vel ka i lam bang mang lou zing khan, thakhat vel ei di leh nung khan kang promote to a, kang promote khan thanga ka sem man a, ka nuai a khan kei post promote na pen kha secretary level a. Secretary to Government of India level a. Ka nuai a khan additional secretary level hi, ka chih tou tou lai khan, vel guk ka promotion na ding a, vel nga ka promotion na ding a khan, additional secretary level a khan. Senior panga hi ka chop kan ei chu. Panga ka chop kan. Kei kha amau gen na na chu 81 batch ka hi chu. 78 batch te ka chop kan. 79 te pani ka chop kan. 79 te ka khat ka chop kan. Keu batch ma ma a, kei sang a senior ni pani ka chop kan a. A leh, khovel a ma ka mak Pathian thilsiam chu. A junior te'n a senior promote ti hi um thei lou ei chu mai ngaihdan a chu. A leh kei khan, a junior pa khan za panga te kha a nung a ka ngaihdan hi a simple mahmah mai a. I het sa gol in Tuilang kul a na zin lian pen ei kha la maw. A leh, amau hun lai a lawmpi lawmte a, a la ki enkol nungak tangval nuam taka um kha. Pathian thu awi te chun zu ngol ding ahi ti leh chu ngol mai a maw. A leh a nung khan Lamka lam bui zek khan Delhi a ka om sung in amah leh ka nu toh hong um suk ua. A leh vel khat chu, a chest infection nei in tin doctor a va kiat sak. A tu ko doctor a kiat sak ei leh ke poi ken leh ka zui ei poi. A leh chest infection dia va kiat sak kha. Doctor pan damdawi zia hi pe ding ka hi, hi leh leh la chest infection hi a phat ding a, la cigarette hi la hai ding ahi, an ti leh. Hai seng seng. Tawp mai, zu leh Pathian thu awi te'n haisan nei ti leh haisan mai. Cigarette leh haisan nei ti leh haisan mai. Hi chauh chu hilou a, en i ching hi la maw, thingpi hop ding, biscuit piak ding, nek thei nek ding ti hoih leh, i an nek di kuan a, an nek di a naih leh chu man chu, ne lou mai. An duh lou ding ka hi. Ti hi amah principle mai te. Hi ka chu, en chu an duh bek bek ki leh la gam lei ki ne khawm an ki ne teitei. Am hi ka hung phat phat leh ka en sek a. Zingkal leh a lawite cheng thoh ma in tho in tin. Dailen bu ka cheng tin, kisuthiang in tin, kivan in tin, a tapai leh jacket ak in tin, kengtoh but in tin. Kholai a chih sek. Baba, vel in tin khoi tak tak hi ma, phai leh, a leh a hung hat tak lou, van. Pawt zou ta lou in tin. A leh, pawt zou kei leh leh kha, chi a hih pen kha hai lou chu. Zingkal a thoh ding, dailen bu a chih ding, mai thit ding, a zoh leh kivan ding. Tua ka hung nunung pen tiang a kha leh, kengtoh but in tin, e kha puri lak sak un, thang a hin koi min puri lak sak un, puri kha nen tin, chom khat ni sa hong san deuh dak git dak koi kha leh, a van kha sut kha ti ding tin. Ina um go la, um zel.